بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسوله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habaibi, mapia malulem salkanu, gambetad tanu nando pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, parihalan tanu nin, tiakapan tanu nin. Ampunan no Allahu Ta'ala so manga kalimbanan tanu, taufikan tanu no Allahu Ta'ala sa kanu kadtigel sa kanu palitiaya salkanin Allahu Ta'ala. Habaibi, kanu nia ba a manga kutika na mamagalapa tanu manaman sia sa kawang-kawangan a nia, sa bata dame tanu manaman sa kanu sumpat o dars tanu bun atawa ka tapik tanu a makapantag sa kanu ma'na no surah atawa ka mangababa a surah. Saguna na nia tanu nakauma sa kanu surah Al-Ghashiyah. Surah Ghashiyah na ped kanu manga surah a binedtuan sa Makkiyah, nia i ma'na na nakatulun sa kanu unan na da pan makambakwit so Rasul sallallahu alaihi wasallam lu sa Madinah. Kadakel a ayatan o nia ba a surah na 26, 26 ka ayat i nia ba a surah. Pimbitiala no nia ba a surah, atawa ka pimbitiala no Allahu Ta'ala sa kanu dalem o nia ba a surah, so kabawangan, gambetadan o manga tau a manga kapir, manga tau a da paginugut sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nando linabit nin i ngin i gatamanan nilan sa kanu gambetadan nilan. Linabit bun o Allahu Ta'ala so gambetadan atawa ka gabawangan o manga tau a manga mu'min, manga tau a naginugut salkanin Allahu Ta'ala, nando ngin i gambetadan sa kanu ngin nabawangan nilan. Ulian nin na linabit o Allahu Ta'ala, inipayag nin manaman. Pimbitiala nin sa kanu nia ba a surah so ped kanu manga masla a pinamaloi nin, a manga mamakasabayang a pinamaloi nin. Linabit o Allahu Ta'ala sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam i katudtulan a masla a gatamanan sa kanu manga tau sa ngin i gatamanan nilan lu sa gai mauli. Sa tig o Allahu Ta'ala, linabit nin sa kanu Rasul sallam, atawa ka inidsa nin tu, tig nin nakauma bun salka i katudtulan sa kanu manga tau atawa ka katudtulan sa kanu gatamanan ganggula lu sa gai na gai mauli. Atawa gai a kambangun, kambuat o manga tau ulian o kabangkit sa kanu dunia. Kinadtalu o Allahu Ta'ala, "Hal ataka hadithul ghashiyah?" Hal ataka hadithul ghashiyah, ya Muhammad. Ulian nin na inipayag o Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a manga ayatan i manga sipat o manga tau sa naraka, manga tau a simupak salkanin Allahu Ta'ala. Nando so nganin a inidatengan sa kanilan a ebpun kanu embalangan o manga kasiksan. Metu bun na inipayag o Allahu Ta'ala so manga sipat o manga tau sa surga, namalitiaya salkanin Allahu Ta'ala nando so nganin a inidatengan o Allahu Ta'ala sa kanilan a ebpun a embalangan a manga limo. Saben-sabenal kanu manga tau lu sa gai mauli na dua ka grupo, dua ka embalangan i baluyan o manga tau sa kanu surga atawa ka lu sa gai mauli, kambuat sa kanu gai mauli na dua ka umpukan so manga tau. Umpukan a manga tau a pamakaludep sa kanu naraka, pamakaludep sa kanu apui sa naraka. So entu ba a manga tau a pamakaludep sa kanu naraka na wujuhuhum dhalilah. So makausakr na bana so pamenengan nian, so buntal nilan, na mailai nengka kanu buntal nilan i pamanin nana, kena kuengkes bu, saliu na ginawa. Mailai nengka i pamanin nana, mangunguk silan sa kanu gilek nilan sa kanu kasiksan o Allahu Ta'ala sa kanilan. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Duken mapayag sa kanu manga buntal nilan i sendit nilan sa kanu da nilan kanggalbek kanu kasuguan o Allahu Ta'ala. Mailai kanu manga pamenengan nilan i sendit a subla sa kanu da nilan kapaginugut sa kanu panduan o Allahu Ta'ala. Duken entu ba a manga tau na makadsendit silan sa kanu da nilan kanggalbek kanu palitiaya. Na, kagina minggalbek silan sia sa dunia, naugatan na benal sian sia sa dunia sa kanu kinanggalbek, ugaid na kagina galbekan nilan antu, pinggula nilan antu na batil. Dikena, da makasugat su galbekan nilan. Na, habaibi, amaika kuintan tanu na aden manga tau a nia penggalbek sa simba sa kanu Allahu Ta'ala. Manga tau a pedtandang den, penggalbek sa kataw nilan ka simba sa kanu Allahu Ta'ala. Lagid'u entu ba ya na kapamedtembabi nilan sia sa kanu kubul, kapenganduli nilan sa kanu minatay sa intaray sugu, upama nin a pamitugayan su minatay atawa ka kataw nian ka simba, gandulian nian su Maulidun Nabi, gandulian nian i entu ba, kataw nilan ka simba. Tu ba na gaugatan silan sa kanu entu ba, ugaid na da masampen nilan a pahala sa gay mauli. Upama nin na manga ped pan bu i nia pan penggalbek silan, gaugatan silan sa kanu entu ba, uman den makauma antu su Maulidun Nabi atawa ka aden bapatay na penggastu silan sa tamuk a masla, sa kabab sa kanu kapenganduli nilan sa kanu minatay, ka kataw nilan ka entu ba i makagkapia sa kanilan atawa ka antu a kasuguan, kagina pinggalbek nu manga tua, nia nilan dalil na pinggalbek nu manga tua. Na amaika nia ilayn i katawan nengka ni ninggula sa entu ba manga tua ba antu a pataw nilan sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dala ni muni sugu ba entu ba. Na, entu ba i pamakadsendit antu tig'u Allahu Ta'ala, entu ba manga tau antu i pamakadsendit. Meneng ka kanu pamenengan ilan i sendit, a di masu pan makinadsendit, kagina da den. Apia panun i sendit a sia sa kanu dunia ka kaumbayan nengka pan upama ka aden ipagumbay nengka lun. Ugaid den antu na da den. Di den ba makambalapantag su kadsendit. Minggalbek silan sia sa dunia. Na, da den mapauli nian a pahala. Apia upama nin na dikena pan manga bid'ah i pinggalbek nengka, ka sia bun sa kanu simba sa kanu Allahu Ta'ala, ugaid na da makasugat su kinatunay nengka lun. Lagid'u kapedsambayang. Kapedsambayang, pedsin den kabelayb sa sambayang, pagali ku, ugaid na di pakaustu su manga rukun nin, su manga wajibat nin. Kagina da nengka tuntayi, da nengka pangagii, na sabap lu ba na matag ka naugi. Matag ka naugi. Na, entu ba, matag silan naugat, kagina manga galbekan nilan na da makatidtu. Da matalima su manga galbekan nilan. Na, entu ba tig'in, aden antu na entu ba pinggalbek nilan antu na simba bun, ugaid na da makatidtu. Na, entu ba a galbekan nilan a matag silan naugi, kina tu amilatun nasibah, matag silan naugat sa kanu entu ba a galbekan nilan atawa ka pinggula nilan. Na, tembu manga pagali, sia sa kanu agama Islam, agama Islam a nia na memuger wer na nasisita i tuntayan nengka, apia ngin den i kemunin. Na nasisita i tuntayan nengka, dikena pamakaustu i aden den galbek nengka, pedsambayang ulian dusan na penggalbek sa mapia na bagingan ka den. Nasisita i tuntayan nengka bun i panun i manga ukit a kapedtunay sa kanu agama nengka, agama Islam. Ka entu ba i di nengka kaugi sa kanu kanggalbek nengka, sa kanu palitiala sa kanu Allahu Ta'ala. Nia ba na, ruwiya an Umar bin Al-Khattab aw ra'a Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu rahiban. Rahiban nasraniya. Amaika sia kunu sa rahiban ia na mana manem pari upama ulian dusan, sia upama kuan sa kanu simban. Naugat sa kanu kapenggalbek'in kanu simba. Taman sa turun ba miglubay i lawas'in sa kanu kinanggalbek'in kanu entu ba a simba. Na, nailay nu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu i entu ba, fabaka ala halihi. Sabap sa kanu nia ba a ayatan. Na, di tanu den ibawang lu sa rahib antu. Ugaid na madakel a nia manga tau na makalidu sa ginawa. Gaugat silan penggalbek sa kataw nilan ka simba atawa ka penggalbek sa simba, ugaid a di pakatuntu, di pakasugat i kapenggalbek'in kanu simba. Na da, matag silan maugat sa kanu entu ba, na da mapauli nian a mapia kagina di pakasugat su simba nilan sa kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba i madakel i upama nin na tig'a basa pakarelate sa kanu nia a ayatan amilatun nasibah. Amilatun nasibah. Habaibi, apasan tanu i katuntayan tanu i agama, nia i pedtuntuun tanu sa ngintu pakatunay, pakaustu sa kanu tidtu a penggulan nun, tidtu a papamakeranun. Tasla naran hamiyah. Ulian na tu ba a kinadsanditi nilan sabap sa da makaustu, da makatidtu su tu ba a pamanin na kinanggalebek nilan, na ulian nin na tasla naran hamiyah. Usilan iludep sa kanu apuy sa naraka. Na tu pan ba i mas pamanin na mas mapasang a katamanan. Na u ka den makabawang sa kanu apuy sa naraka, ka kena ka bu den gkailay, ka kaurapan ka den mismu su siksa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyazan billah. Lindungan tanu sa Allahu Ta'ala intu. Antu ba a manga taw na da matalima su manga galebek nilan u sa gay a mauli, enduken li annahu la yuwahhidunallah, da, ka dala nilan pakaisa-isa su Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ya'budullaha ala ibadatin sahihah, da makatidtu su simba nilan atawa ka kinapaginugut nin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin i natija, ngin i resulta nu entu ba a kinandugat nin, fakanat natijatuhu ta'ab. Lugat i napantiali nilan, ulian nu kinalugat nilan, siksa nu Allahu Ta'ala. Siksa nu Allah, lugat sia sa dunia, u sa gay a mauli na kasiksan a mapasang. Na di tanu pamagisun i katuntay tanu, kapangagi tanu sa kanu agama Islam, ngin i buntal i kapenggalebek lun. Ngin i buntal i kapedtuman lun. Asal ka di tanu malugi sa dunia, na endu labi lawan lu sa gay a mauli. Salugat tanu sia sa dunia, masiksa tanu sa gay a mauli. Su entu ba a manga taw a pakaludep pan lu sa kanu apuy sa naraka. Mangagapul den silan lu sa apuy sa kanu naraka. Na mamaguyag silan sa nia nin i paguyag atawa ka nia nin den menem. Na su igu lawas u manga taw, gangagapul sa kanu apuy sa naraka. Wa sayakuluna ta'aman sayyi'a. Nia nilan bun makan a manga pegken a mawag, di makangguna, di makambepantag sa kanu gutem nilan. Ha? Apia ngin i kakan nilan na da bun, ka da bun penan u kapegkagutem nilan. Apia ngin i kainem nin na sa kanu panginginumen nin, na di bun den makangguna sa kanu kapegkawaw nilan. Na di makangguna sa kanilan intu ba. Kinadtalu nu Allah Ta'ala, "Laisa lahum ta'amun illa min dari'." Di makangguna sa kanilan tu, manga pegken nilan tu a kena manga mapia, na di makangguna sa kanilan. "Wala yusminu wala yughni min ju'." Di ba na makambepantag intu ba a manga pegken nilan, panginumen nilan sa kanu gutem nilan endu su kapegkawaw nilan. Ka ped bun intu a kasiksan sa kanilan, ped intu a embalangan u kasiksan sa kanilan. Na aden antu na aden a manga taw a maya. Magapul aku na da den, matapus den tig i kuana i kasiksan nin. Na nantu na walang katapusan. Itagu tanu sa ginawa intu a kasiksan lu sa kanu manga taw a dala paginugut nin sa kanu Allahu Ta'ala na walang katapusan a kasiksan, a da tamanan nin a kasiksan. Na upama nin mangka, u ka sa kanu manga taw, gasaban baguna sa kanu apuy, na di kena makaisa bu i kapedsaba sa kanu badan u taw, lawas u taw, na kena makaisa bu. Enduken? Tig u Allah Ta'ala, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab." Subhanallah. Ha? "Kullama nadijat juluduhum," tig u Allah Ta'ala. Uman magapul, uman marurus su badan nilan, su lanitan nilan sa kanu tulan nilan, tig u Allah Ta'ala. Ha? Uman magapul, tig u Allah Ta'ala, su badan nilan, lanitan nilan sa kanu tulan nilan, baddalnahum juludan ghairaha. Na sambian nami menem, tig u Allah Ta'ala, sa bagu a lanitan. Bagu a lanitan. Sambian nami, tig u Allah Ta'ala, sa bagu a lanitan, ka endu nin bun kananaman su siksa nu Allah Ta'ala. Aden antu na maitu ba i manggula sa taw na apia masiksa, na magapul na da den, na di. Itagu nengka sa ginawa, ha, manga pagali sia kanu agama Islam, su entu a kasiksan. Na di tanu pangingarapen i makadap, ha? Apia ngin i kinandupang tanu, apia ngin i kawag a galebekan nengka na di ka mangingarap i makaludep ka sa apuy sa naraka, ka enduken di ka tamagu sa ginawa i aden pan tamanan nin intu. Aden pan tamanan nin, ka da tamanan nin a kasiksan. Da tamanan nin a kasiksan. Upama den, tig a kuana, ka ipagbalagay ta den sa sagay a kasiksan ka atawa ka pila gay a kasiksan a taw sa kanu entu ka, nantu na tig nin enggalebek ta den sa maya ba i, kagina nakadsahada ta atawa ka antu, kagina gangakineg ka kina gabitiala, entain i nakapedtubu sa kanu shahada, ashhadu an la ilaha illallah, sa kanu ummat u Rasul sallam na pakaludep bun sa surga. Uway, na pakaukit sa kanu kasiksan. Na pakaukit ka sa kasiksan. Na ngin i kangkaun, pila gay, pila ulan i kauman kaukit ka kanu kasiksan. Na pidtalu nu Allahu Ta'ala: وإن يوما عند الله كألف سنة مما تعدون. Sagay na كألف سنة. 1000 lagun i sagay bu. U ibalin ta, sagay na كألف سنة مما تعدون. Sagay a kasiksa, sagay, katimbang a 1000 lagun. U dua gay, pila lagun? Pila pulu ngibu lagun i kasiksan ka umayka kasut sa saulan, dua ulan, pila ulan. Tambuli tanu pangadapan. Apia ngin i kinanggalbek tanu sa kalupa aniya, taman na u kuintan na panun i kapagkumbaya. Talu tanu kuintan i kagina nakasugat den i pinggalbek ku anya. Na umanan den, umanan ka sa, uman ka enggalbek sa mawag. Ka kena entu i solution. Kena entu i solution sa kanu lipunget nu Allahu Ta'ala. Niya solution lun na panun i kapagumbaya nin atawa panun i kambalingan sa kanu Allahu Ta'ala. Na habaibi, pan pakambuli, bitiala a nawa. Entu ba su manga taw a pakagedam sa kanu kasiksan nu Allahu Ta'ala. Na entu ba i pegken nilan na di makangguna sa kanilan, لا يسمن ولا يغني من جوع. Na di makambetad pantag sa kanu gutem nilan, kanu kapegkawaw nilan. Entu ba i buntal, sipat u manga taw antu sa kanu pakaludep sa kanu naraka, a penggalbek silan sa galbek a simba ugaid na di pakasugat, di pakatidtu. Atawa ka penggalbek silan sa katig nilan na simba, di pakatidtu. Niya nin natija, niya nin bagas, na pakanen silan nu Allahu Ta'ala, pakaludepen silan nu Allahu Ta'ala sa kanu naraka, pakanen silan nu Allahu Ta'ala sa kanu manga pegken a pinakamawag den sa langun, ka apia kuana binatang na di nin matika keman, na entu ba i ipapegkan sa kanin, entu ba i ipapaginem sa kanin, di pan makangguna sa kanilan, na entu ba i resulta nin. Na lumpukan a ikadua, na su manga taw a pamakaludep sa kanu surga. Manga taw a pamakaludep sa surga, وجوههم مشرقة. Manga gagalaw. Ka siyempre na niya nin kaludepan na su surga, a siya pan sa dunya na linabit sa kanin i manga sipat nin. Na una na ngin den, dagena mata nin den mismo, entu ba i linabit nu Allahu Ta'ala, manga buntal u kaludepan nin antu. Kena mata, kagina ka ngin den. Enduken entu ba i galbekan nilan, afwan, galbekan nilan na kasuatan nu Allahu Ta'ala, atawa kinalilinian nu Allahu Ta'ala su galbekan nilan. Su ngin a pinggalbek nilan siya sa dunya. Ngin a pinggalbek nilan siya sa dunya. Na entu ba i nasuatan nu Allahu Ta'ala. Na sabap lu ba na manga gagalaw silan sabap sa su galbekan nilan a nakatidtu, na endu nalilinian nu Allahu Ta'ala su galbekan nilan. Na entu ba i sabap a kinaludep nilan sa kanu surga a inidtatangen nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Entu ba a surga, sa entu ba a surga na da makalenget sa kanilan, da makasimuket sa kanilan. Da makasimuket lu ba kanu entu ba a surga nu Allahu Ta'ala. Sa upama nin da makalenget sa kanilan. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. Da ba na, upama nin na da manga makineg nengka a kena mapia makineg. وجوه يومئذ خاشعة. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. Da ba a makineg a manga makalenget, atawa ka ngin a makineg nengka lun, upama nin su nadalem nin na manga mapia tanan, makapia sa kanu ginawa. Su manga panginginuman nilan na manga mapia i panginginuman nilan, وأكواب موضوعة. Mapia i su panginginuman nilan, na makapia sa kanu ginawa nilan. Na endu dikena maitu sa kanu panginginuman u taw sa pamakaludep sa kanu naraka. Entu ba a limu nu Allahu Ta'ala sa kanilan a madakel i embalangan nin, na entu ba manga limu sa kanilan nu Allahu Ta'ala, na di masubet a akal mamikil, sa upama nin na di nin magaga mamikil i ngin-ngin i panun i kapia nin na endu ngin ba i kadakel, ngin i kasela nin a limu nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Su Al-Qur'an na linabit nin ba niya ba a manga limu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga taw. Aden manga panginginuman nilan, aden manga pegken nilan, aden manga mapia a bagiganan nilan, aden pamagagayanan nilan. A mapia i kapamagagayan nilan, mapia i kapegkan-kan nilan, kapamaginum-inum nilan sa kanu bagagayanan nilan, bagiganan nilan. Nia na matag ka linabit u Allahu Ta'ala i entu ba a manga limu sa kanin, aran panginginuman nilan, aran pangiganan nilan. Uger na dikena upama nin na inisugagid bu sa, asa ka masikin kinasugagid run u Allahu Ta'ala, uger na amengka su tidtu nin na di magaga kamana u tau i ngin i entu ba a manga, ngin i taman a kapia na bagiganan nilan, ngin i taman a kapia nu bamagagayanan nilan, ngin i taman a kapia nu pegkanen nilan, baginumen nilan. Uger na linabit u Allahu Ta'ala sia su manga sipat u bamagiganan nilan, su banginumen nilan, su bamegkanen nilan. Ka di makasugagid sa apia ngin i kapia nin i iganan sia sa dunia. Nandu kapia nin a pegkanen na di nin masabat atawa ka di makasot sa kanu kapia na entu a ibedtatagana u Allahu Ta'ala sa kanilan. Uger na asa ka gapaham u tau, gakena u tau atawa ka gasot a pamikilan nin i ngin i entu ba ibedtatagana u Allahu Ta'ala antu sa kanilan. Ka upama ka gapia i ginawa nengka sa kanu mapia a bagiganan sia sa kanu dunia, nandu pinakamapia a gakan nengka sia sa kanu dunia, na labi lawan bu entu ba gagaram ka lu sa kanu surga u Allahu Ta'ala. Ulianan na entu ba kinalabit u Allahu Ta'ala sa kanu manga sipat nandu gangasampai nu manga tau a pamakanaraka nandu su manga tau a pamakasurga, linabit u Allahu Ta'ala. Linabit u Allahu Ta'ala su manga pinamalui nin a manga masela sa tingin. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر. Linabit u Allahu Ta'ala su ped kanu manga masela a pinamalui nin a mamau makasabarang a pinamalui nin sa endukan, andu makena u tau, andu mapamikil u tau a pinamalui nu Allahu Ta'ala entu ba manga masela antu a pinamalui nu Allahu Ta'ala, na sabab sa kanu kakena nin un, na makuinta nin i kapegkagaga nu Allahu Ta'ala, na makapaginugut sakanin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inipamandu nin sa kanu manga tau, atawa ka nia nin tiningguma sa kanu bitiara sa inisugu nin i kenan nilan, pamikilan nilan su pinamalui nu Allahu Ta'ala a manga masela a pinamalui nin, a manga masela a tanda sa kanu kapegkagaga nu Allahu Ta'ala, na inisugu nu Allahu Ta'ala sa kanilan i kapamikil, kakena nilan un. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Linabit u Allahu Ta'ala i unta. Linabit u Allahu Ta'ala su unta sabab sa nia ba i ped kanu manga ayam a marakel sa kanu manga Arab sa kanu entu ba a manga timpu, na nia ba i marakel, upama nin na marakel a ayam sa kanu entu ba a manga timpu. Endukan ka linabit u Allahu Ta'ala i ibil a nia atawa ka unta a nia, sabab sa su unta aran, upama nin na kinapamalui nu Allahu Ta'ala un na ped a makasabarang a pinamalui nu Allahu Ta'ala. Ka ped i nia sa kanu pinamalui nu Allahu Ta'ala a det a pamikilan nu tau, kuintan nu tau su kinapangaran un. Sia kanu manga sipat nin a marakel a nakabu sa kanu ped kanu manga pinamalui nu Allahu Ta'ala a manga binatang, sa upama nin na su nia ba a binatang na ped sa kanu manga matigkel a ayam sa di keminem. Ped kanu manga matigkel i di nin keminem sa kanu ped kanu manga ayam. Nandu amengka minem sakanin sa kanu ig sa ragat, nandu i kaurup nin lu sa kanu tian nin na pembalui sa gawa su katimus nin. Gawa su katimus nin. Nandu marakel pan i manga sipat nin a nakabida sa kanu ped kanu manga atawa ka karakelan sa kanu manga binatang. Su Allahu Ta'ala na inipangenggat nin bun, inisugu nin bun i kakena nu tau, kelen nu tau, sulimanen nu tau i kinapamalui nu Allahu Ta'ala sa kanu langit. كيف رفعها pun, i kinapulu nu Allahu Ta'ala un, sa da ge tanu, بدون عمد ترونها, da ge tanu a nakasuke un, da bun ge tanu a nakabitin un atawa ka ngin san a ge tanu a pinakeran nu Allahu Ta'ala un sa kanu kinapamalui nin sa kanu langit. Nandu pun i ngin i kabag a kinapamalui nu Allahu Ta'ala un. Nandu ulianan nin na dinikurasiunan, pimbuntagan nu Allahu Ta'ala sa kanu manga bituun, su ulan-ulan na inibunte nu Allahu Ta'ala un. Na panun i kina, mana inipaneketan upama nin i bitun a gailay tanu, na panun i kinabetad u Allahu Ta'ala lun. Makenal u taw sa kanu kapegkagaga nu Allahu Ta'ala. Nandu makenal u taw su palaw, ngin i kinapasek lun nu Allahu Ta'ala. Sa ipedtigel u Allahu Ta'ala sa kanu lupa. Na ped a ma'lum sa kanu palaw. Palaw ba nan na ndaw i kalambeg nin, ndaw i kalambeg a palaw nakaliyu sa kanu kalambeg u palaw, na maytu bun ba i kadalem a nakapasek lun sia sa kanu lupa. Upama ka ndaw i pinakamalambeg sa langun na palaw sia sa kanu dunia, na tanudi nu, ndaw i kalambeg a nakaliyu nin sia sa liwawaw na lupa, sa kanu kapulu nin kanu lagat, na maytu bun ba i kadalem na kapasek lun sa kanu didalem u lupa. Na nia ba ped a ma'lumat sa kanu palaw. Inipanudtul menem pan u Allah Ta'ala i kakenal sa kanu lupa, kaifa sataha, panun i kinabelat u Allah Ta'ala lun. Kinabelat u Allah Ta'ala lun, sampay kinabelat u Allah Ta'ala lun. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Ndukan, endu mapangilay nu taw su uyag-uyag nin sia sa kanu liwawaw na lupa. Na nia ba kapegkenal, kinasugu nu Allah Ta'ala sa kanu nia ba manga pinangaden nu Allah Ta'ala, na makenal nilan su kasela a kapegkagaga nu Allah Ta'ala. Nia ba na linabit u Allah Ta'ala sa kanu dalem u Qur'an nin. Ulian na entu ba na sinugu nu Allahu Ta'ala. Sinugu nu Allahu Ta'ala su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa patademan nin, indawan nin su manga ummat nin. Indawan nin su manga ummat nin sa kanu gay a kakuinta, sa kanu kasiksan lu sa gay mauli, gay a kasiksa sa kanu taw a simupak sa kanu kasuguan u Allahu Ta'ala. Nandu labiten u Allahu Ta'ala atawa ka labiten nu Rasul sallallahu alaihi wasallam su makapantag sa kanu surga endu su naraka. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Papanadem ka silan ya Muhammad. Papanadem ka silan Muhammad. Ugaid na lasta alaihim bimusaitir. Di ka, da sa leka i mapameges nengka silan, da sa leka i upama nin na tegelen nengka silan sa kanu kapalitiaya atawa ka kanggalebek nilan sa kanu kapaginugut nilan sa kanu Allahu Ta'ala, ugaid na patademi ka silan. Habaibi, kuwan tanu, tindeg sa kanu manga taw, manga ntenganin i papedsampay sa kanu katigan nu Allahu Ta'ala. Nia tanu, su manga taw aden sangan nin sa kanu kapapedsampay sa kanu panduan nu agama Islam, nia bu sangan. Na makapasampay nengka, mapamelabit nengka su panduan u agama Islam, na entu bu ba i sangan nengka, da sangan nengka sa panun i katutulu sai, panun i kanggalebek nin sa upama nin na tegelen nengka silan, da. Nia nengka bu sangan na makasampay nengka sa kanilan, angka u di silan paginugut, na ka aden pamikilan nin, aden akal nilan, na lu dun sa lekanin u ka paginugut silan atawa ka di, nia importante na kapasampay nengka sa kanilan. Ugaid na entu ba, di menem tinapakani sa taw, sa apia ngin upama di paginugut su bangindawan nin, di paginugut su pendakwan nin, na temelen, dikena menem i tu, pangindaw ka bun, pangindaw ka bun, ugaid na pangindaw ka bun, ugaid na su kapangindaw nengka na kena entu ba, kena nengka pegesen silan. فذكر إنما أنت مذكر. Ntenganin i maginugut sa kanu entu ba a patadem u Allahu Ta'ala, na entu bu ba i manga taw, ntenganin i maginugut sa kanu patadem u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu kinasugu lun nu Allahu Ta'ala, na entu ba i manga taw a nakaukit sa kanu lalan a matidtu, entu ba i manga taw a malepas sa kanu entu ba a manga kasiksan antu, nalabit tanu sa kanu nauna sa kanu nia ayatan, atawa ka nia surah. Ntenganin menem i sia bun manininggausan, nia nin bun papaninggausan, galbek nin na sumupak sa kanu Allahu Ta'ala, kakufur, di kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala, na di ka, da sa leka ya Muhammad, tig u Allahu Ta'ala, i kapameges nengka sa kanilan, ndukan. Atawa ka kaludep nilan sa kanu palitiaya sa kanu Allahu Ta'ala, sa di nengka pamegesen silan. Lasta alaihim bimusaitir. Ndukan li'annahu la ikraha fid din, da, di pedtegelen su manga taw sia sa kanu agama Islam sa upama di paginugut, hurr, ugaid na pasampayi ka silan sa kanu da'wa. Ka su Allahu Ta'ala i upama nin na pedtaufik sa kanilan sa kanu katutulu. Su taw a pendakwan nengka na da sa leka i katutulu lun, ka su Allahu Ta'ala i pedtutulu lun. Ugaid na papedsampay ka sa kanu panduan nu Allahu Ta'ala. Kasiksan sa kanu tau, sia sa kanu tau a pinangindaw, di paginugut sa kanu panduan nu agama Islam, intu, niani, ndoi paminin su agama Islam, atawa ka kapedsupak kantu sa kanu Allahu Ta'ala. Ka ndukan, saya'uduna ilallah, inna ilaina iyabahum, summa ilaina hisabahum. Sia bun, mana tig u Allahu Ta'ala, silan pag-uli sa laki, sia bun silan makuinta, sa laki bun i kamuinta sa kanilan ulian nu kapatay nilan. Sia bun silan muli ulian nu kapatay nilan, na endu sa laki bun i kamuinta, kuinta sa kanilan sa kanu manga galebekan nilan. Entu ba na ulian tu na siksan nu Allahu Ta'ala ba i entu ba a manga tau sa kanu apuy sa kanu naraka, sa gurung basi lalayun sa kanu apuy sa naraka. Habaibi, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala. Nia na upama nin na nakuan tanu a pangagi, panduan sa kanu nia a kinambitiala tanu atawa ka kinalabit tanu sa kanu nia a surah, nandu ampunan nu Allahu Ta'ala su manga kalimbanan tanu, ilindung tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga maitu ba a manga tau antu, matag galugat silan sa kanu kapanggalebek nilan sa kanu simba nilan, ugaid na da gasampen nilan a mapia, da gapauli nilan a mapia. Ped sa kanu manga panduan, guna sa kanu nia a surah a linabit u minumbal sa kitab sa kanu nia ba a kitab na nan su kapamikil u tau. Kapamikil u tau sa kanu pinamaluy nu Allahu Ta'ala. Kakineg u tau sa maya, nia pamun i kinapangaden nu Allahu Ta'ala sa kanu langit, sa kanu manga lagat, sa kanu manga palaw, kanu manga lupa, ngin ba. Su kakineg u tau, kapamikil u tau na ibadah. Itagu nengka sa ginawa i ibadah, simba su kapamikil u tau sa kanu pinamaluy nu Allahu Ta'ala a manga masela. Inisugu nu Allahu Ta'ala i entu ba sa endu makadtakena sia sa kanu ginawa, pusung u tau i kasela, kapegkagaga nu Allahu Ta'ala. Inisugu nu Allahu Ta'ala, atawa ka sinugu nu Allahu Ta'ala su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa patademan nin su manga tau sa kanu gilek sa Allahu Ta'ala nandu su gay a kagkuinta. Ipatadem sa kanilan su gilek sa Allahu Ta'ala nandu patadem kanilan su gay a kagkuinta sa kanu manga galebekan nilan. Islam, su Islam, ikatelu na su Islam na nan la yujbiru ahadan, da pedtegelen nin, da pebpegesen nin sa kanu apia entain, dikena nin bamegesen sa pun i kaludep nin sa kanu Islam, dikena nin bamegesen ugaid na papedsampayan. Pedsampay sa kanin su agama Islam. U di balitiala na lu sa kanin den i pamikilan. Walakinnahu la yasmahu li ahadin bi an yamna'a ad-da'wah. Dikena menem. Da sapalan, su entain i pamanin na da'wah, mapasampay sa kanu agama Islam, atawa ka da gunteanin sa kanu, atawa ka kapamayapat nin sa kanu agama Islam. Ikapat na di den belis, da bun kabelis nin, di sumala, na su manga tau na lu bun embalingan. Apia ngin pan i ganduna, umul nin, lu bun den muli sa hadapan sa kanu Allahu Ta'ala, ulian nin na nan kuintan nu Allahu Ta'ala su manga galebekan nilan sa kanu entu ba a gay a mauli. Inipayag u Allahu Ta'ala sa kanu nia a ayatan su kinasendit, kinangalugi nu manga tau a kapir, su manga tau a da paginugut sa kanu Allahu Ta'ala. Ndukan, matag silan nalugat sa kanu pinggula nilan sia sa kanu dunia, na ulian nin na siksan nu Allahu Ta'ala silan lu sa gay a mauli. Inipayag u Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a surah i ped kanu manga initatagana nin sa kanu manga tau a pedsupak sa kanin, ya maitu na su apuy sa naraka nandu su nganin gagedam nilan sa kanu entu ba, nandu inipayag bun nu Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a surah su ped kanu manga initatagana nin a limu sa kanu manga tau a pamakasurga. Habaibi, pakinegan tanu sa manga ped a manga gay atawa ka manga kutika sa kanu nia ba a umpukan tanu, balasan nu Allahu Ta'ala su manga entain i nanuliman atawa ka nakikineg, nasampayan nu nia ba a bitiala sa apia endaw pan menem nakambetad, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i palihalan nu Allahu Ta'ala silan, tiakapan nu Allahu Ta'ala silan, ampunan nu Allahu Ta'ala silan, sia ba taman. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.